Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Элст балһсна толһачин цол цаг зуур дааҗах Шафран Тепшиновта теңгрин аюл болсн ик салькнд хамхрсн объектмудт одв. Эн тоод Манҗиеван нертә бичкдүдин эмчин цутхлң болн Әрәсән номин академин Хальмг гуманитарн шинҗллтин институт орв. Удл уга таңһчин һардвр һаруһин то диглҗ, эвдрсн объектмуд яслһна көдлмш күцәхмн гиҗ региона толһач темдглв. Хамхрсн тоот шинҗлсн хөөн урднь эврә көдлмшән яһҗ кесн тускар подрядчикудт ухалх учр харһв. Эдн эн объектмудыг му чинртәһәр тосхсн учрар дааврла харһҗана гиҗ һардач келв. Дәкәд болхла Бату Хасиков түрүнд олн әмтн керглдг эд-таврин үнн бүрткҗ, магазинмудт одҗ, үнн шалһв. Эндр тогтсн бәәдләс иштә арһлачнр эдл-уушин үниг икдүләд чигн бәәхмн. Бидн иим бәәдл бурушахвидн. Әрәсән правительствла хамдан тогтсн бәәдлиг бүрткҗәнәвидн гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Бату Хасиков көдлмшин халхар Хар Һазра района муниципалитетин негдлтд одв. Түрүнд ик салькнас эвдрсн объектмуд хәләв. Район бүклдән электр күчәр тетксн сән. Ода болхла ик салькн болсн учрар хамхрсн тоот үнлгдҗәнә. Цуг энүг хамдан ясх зөвтәвидн. Ахр кемд Комсомольск поселкд салькнд хамхрсн школын ора ясгдхмн, сурһуль зогсагдшго. Дәкәд болхла салькн эмчин учрежденя хирургин әңгин хаша хамхлв. Хальмгин Толһач таңһчин эрүл-менд харлһна, тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министерствд боссн төрмүд хаһлх даалһвр өгв. Дәкәд болхла региона толһач өөдән чинртә социальн объектмудт одв, тер дунд капитальн ясвр тосхҗах Комсомольск поселкин сойлын герт. Көдлмш өөдән чинртәһәр кегдҗәнә. КТК-Р эн төсв дөңнҗәхд ханлт өргҗәнәв. Мана һазрин улс сул цаган таалта бәәрнд давулх арһ авснд байрлҗанав гиҗ Бату Хасиков темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Зөрг кевәр нацификацас болн милитаризацас сулдхҗ, шишлң операц кеҗ, президентиг, Әрәсән офицермудыг болн салдсмудыг дөңнҗәх матч Элстд давв. Хальмгин Толһач наадна орлцачнрт болн ирҗ акц дөңнсн улст ханлтан өргв. Мана әәрм орн-нутгин төвкнүн иргчиг харсчана. Донбасст 8 җилмүдин эргцд давҗах дән чилҗ, мана өөрхн келн улс төвкнүн бәәх зөвтә гиҗ региона толһач келв. Эд-бодн производствин болн олна хотын халхар көдлҗәх арһлачнр электр күчнә субсидь авч чадҗана. Дөңнлһнә кемҗән электр күчнд өгсн производствин үннә 50 процент тогтахмн. 2021-гч җилин 4-гч дөрвнә эрлһиг моһа сарин 23 күртл орулҗ өгч болҗана. Сурврмудан ода үзҗәх телефона тойгар тәвҗ чадҗанат. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгин тускар. Давсн хонгин эргцд Хальмгт коронавирусн инфекцәр 62 күн гемнв, 421 күн эдгв. Йисн күн күндәр гемнҗәнә, эднәс долань ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гем экләд тарсн цагас авн ут тоодан 821 күн өңгрв. Өдгә цагт инфекционн больницар 154 күн кевтнә. Ковид-19 гемәс Жемчуевин нертә таңһчин больницд тәрән келһүлҗ болҗана. Вакцинн кабинет терапевтическ корпусин негдгч давхрин 5-гч кабинетд өрүн 8 час 30 минутас авн асхн 19 час 30 минут күртл көдлнә. Ирсн күн паспорт, полис болн СНИЛС авч ирх зөвтә. Вакцин келһүлх улст бийән урдаснь бичүлх керг уга. Деер заасн цагла ямаран чигн кемлә ирҗ болҗана. Болв «Спутник Лайт» авчах улст урдаснь бийән тоод орулх кергтә болв. Цутхлң хурлд шаҗна авъясмуд давулгдхмн. Моһа сарин 10-ла Ноһан Дәркнд дөрвн мандл өрглһнә авъяс күцәгдхмн. Дәкәд болхла эн өдр Арьябала бурхна мандлыг цуцлхмн. Моһа сарин 16-ла, 17-ла, 18-лә Бурхн Багшин илвтә үүлдврт нерәдгдсн ик мөргүл давхмн. «Таднд, мана дурта күүкд улс» нерәдлтә нарт-делкән күүкд улст нерәдгдсн федеральн акц давв. Элстд болн Хальмг Таңһчин райодар кесг залу улс күүкд улст дурта седклән үгәр биш, кергәрн медүлв. Хаврин темдг болсн бамб цецгиг эн өдр күүкд улст белглв. Элстин тал дунд волонтермуд цецгүд, йөрәлин үгтә бичгүд түгәҗ, байрин бичкн концерт давулв. Баһ наста артистнр Элстин әмтиг сәәхн үүдәлтәрн байрлулв. Хотл балһснд нарт-делкән күүкд улсин өдрт нерәдгдсн талдан акц бас давв. Госавтоинспекцин көдләчнр цецгән патруль бүрдәв, өвәрц кевәр эдн җолач күүкд улсиг йөрәв. Документ хәләхин ормд Госавтоинспекцин көдләчнр күүкд улст цецгүд, йөрәлин бичгүд бәрүлҗ, нарт-делкән күүкд улсин өдрлә йөрәв. 20-гч зун җилин зурачнрин үүлдврт үлдсн хальмг үндсни бәәдл күцц шинҗлгдәд уга гиҗ бичәч, журналист, этнограф Василий Церенов тоолҗана. Пальмовин нертә музейд «Зеркало гравюры» дегтрин презентац давв. Энүнә тускар мана дарани зурцт келгдҗәнә. 20 зурцс болһниг йоста шин секҗ, олнд медүлсн нерд гисн ухан-тоолврарн Пальмовин нертә музейин көдләчнр «Зеркало гравюры» Василий Цереновин дегтрин тускар келнә. Дегтрин презентацд барас һарсн тоот олн әмтнә ик зунь медгдәд уга, мартгдсн нердин болн искусствин үүдәврмүд гиҗ келгдв. Эднә кесгин тускар түрүн болҗ очеркс барлгдв. Давулсн шинҗллт бийдм йир соньн болв гиҗ Василий Зулкаевич келв. Иим керг күцәҗ, бичәч олнд кесг мартч йовхиг тодлһна көдлмшиг урднь чигн күцәҗ йовсмн. Зураб Кибип Бадаков, теңгрин зурач Иван Крылов, зургч Сергей Сеферов, архитектор Җаңһр Пюрвеев, 20-гч зун җилин зурачнрин, архитектормудын үүдәлтд нерәдгдсн очеркуд хальмг үндсни бәәдлиг онц кевәр үзүлҗәнә. Эн хураңһуд әмд цокҗ авсн нег зургас бичсн Бован Бадмин дүр үзҗ болхмн. 20-гч зун җил сойлын халхар ик һарута цаг билә гиҗ музейин көдләчнр тоолна. Василий Церенов сойлын нерд босхҗ мөңкрүлҗәнә. Эн дегтр Василий Зулкаевичин мана цагин улст болн иргч үйнрт нерәдгдсн ик гисн белг болҗана. Аҗин Светлана, Мукөвүнә Цаһан, Бадмаран Владислав, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.